Ngigel terus, ngigel man mules payu. Cara dangap-dangap. Ulang, Min, Po. Apa omongan ia? To, rambut brekele terus. Pecel lele. Oh, semua, semua. Né bapak nak mantan pejabat, ngigel mesti yang jam sih. Oh, Ci. Aing sombong. Boleh, Ci, Lola adané. Kan? Lu saya tepung beling Lola. Oh. Éh, La. Apa la la kéné kola né? Ngomong lo, mémé to, Ci. Mantan DPD né. Lo. Adan ci pedih. Adan ci Lola. Adan cai Lola. Bidan jang, bidan ngigel, mara ka sisi. Brekele, briak, kéto, nang kedénot ci bidan. Jadi? Brekele, jangan nang kedénot ci. Aduh, nak nu ingat-ingat né. Né sing nawang Lola. Né sing nawang, buat tua kerja bidan. Man, adan ci Lola, da ci pedih kaukin la la. Adan cai mati, bungut. Sing, yang adan Lola, oh, singkatné panggilanné pasti la la. Oh. Lebih baik yang orang la la daripada lo lo. Kan lebih baik la la. Nah ya. Lola adané kan la la. Tersinggung kan, Ci? Kan bungut ci makisi kotak kecil né. To sangsotné bungut ci. La la mati, dong. Adan cai Lola, Lola terdiri dari dua suku kata. Lo la. Lo. Lo dan la. Lo. Lo bahasa Inggris. Apa to? Lo long panjang. Long panjang. Au. La. Digedé kamu takut. Tak ngerti né. Lola terdiri dari dua suku kata. Lo dan la. Lo dan la. Lo bahasa Inggris long. Lo bahasa Inggris long. Long panjang. La. Oh, paham dah. Nah, paham dah. Apa to? Sing paham ci, lama ci. Lola. Lola. Dua suku kata lo dan la. Lo dan la. Lo long. Long artinya panjang. Panjang. La. Berarti la panjang. Celak panjang dah kema laku. Lola. Lola terdiri dari dua suku kata lo dan la. Lo long panjang, la laksana lantangan untuk meraih kesuksesan. Oh, laksana. Iya. Perbuatan. Itu ayah né. Itu né. Di Désa Bongkasa. Au. Banjar Bela Negara. Apa to? Tohpati. Bela Negara Tohpati. Ya, benar, benar. Tohpati. Engkén kabaré? Punapi gatra niki sareng sami semeton titiang, to kedék-kedék né baang banyol tiang. Adi maksa né? Awak yang paten. Ah, tumbén cara pung cara ongol-ongol jenang cilak. Oh, adi ci beling né? Adi ci beling? Suci kan? Sing. Mula beling to. Apa hilang? Purnané. Oh, berarti ci beling pedidi dadi kéto. Oh. Oh, berarti kita ini penduduk. Oh, kenapa? Oh, ya to muyuk ya. Oh, Ci, tahu dia né. Sing macaling to sing janya good. Sing idang-idang kan baju anyar potongan kangkung, uli Gianyar plaibang bangkung. Buah ci amah. Sing buah nak ada né. Nah, jang nyén nawang di Bongkasa jaman jodoh. Nyén nyak ajak yang. Paling las. Oh ya, dia obrak ci, bagi pindah ajak yang. Temen nanti dia sudah manggu ya, melingir temen. Éh, temen nanti aja dan suba bangka ya. Aduh. Apa to? Mendingan bantu, Pak. Éh, La. Engkén? Tumbén cara pung Lola. Hah? Lola kéné nas ci. Woi! Nas, nas. Rumun lah si Betin. Si Prik né malah mendék, mémé to nas. Ci mula kasar sih. Ngomong lah né alusan dik, nas. Ci sing nawang étika. Oké. Belecang. Sik né, satu sisi né, nak kelihan kén ci. Ajak Pak Kadék sing kéto. Nak kelihan kén ci né, né mantan pejabat, sing dadi orang nas. Nas, nas, alusan. Sing dadi orang nas. Sing dadi orang nas. Sing tulah, né anak alit-alit. Alit-alit pinaka kertas putih, apa jang ci kéto dadiné. Nas. Nas, nas ulah, sing kéto. Sing dadi. Don, nas orang. Don, orang nas. Ngomong cang, dadi orang nas. Dadi. Tidak cang, dadi. Nas orang. Ajak Lola sing dadi. Apa orang? Tengok. Tengok. Alus petan ci tengok. Sing dadi. Sing dadi orang nas, sing dadi orang nas. Kasar to. Oh, kasar. Ya, alusné. Apa? Punggalan. Wéh, yén barong ada orang dong, ada punggalan. Ada punggalan Lola. Nyai punggalan. Nah, kenapa begitu kepalanya? Kepala jelas kéto kan? Pancén tidak ada cang ngajak Lola. Né kan nas. Né orang nas ngéngkén. Ija ma nuduk nas kéto? Hah? Ija ma nuduk? Né wakil gubernur Bali, Mang. Wih, sombong. Coba doa, Cok. Cok aja, Mang. Ini buat. Wow, di Australia né beli nanti. Saja kén? Sajaan, serius. Adi bisa cok polos tak sih, Bang? Kéné. Mamisan. Waktu ngomong dong. Cang ngomong dah. Ngawag-awag ci ngomong, wak, ya apa mau misan ajak Cok? Maksud ci uli hubot kénkén. Cang apa ngisir? Nah, juang gué ngakuin. Saya masa. Saya ngomong sini, mari Cok aja pengisir. Lagi di ada masyarakat Bongkasa. Berarti di masyarakat Bali, cang mari orang gitu. Wéh. Mari cang orang cang Cok aja, cang lampung lisir. Jadi Bali orang mamisan. Cang Bali mau orang mamisan. Tuh, Cokordo, jiwa jabok keruk, ini, cang mamisan Cokordo. Satu anéh nih, tinggal. Nah, kan cerita nih. Ada sing ngerti. Cang apa mau wancang, cang Bali bertanggung jawab. Nah, kan. Sakali cang mamisan ajak Cok aja, kéné ceritané. Ini dong. Pidan merajané di Puri bun merehab. Rehab. Bapan cai dadi tukang kayu. Kayu. Sisan kayu nangun kemulan umah cai. Berarti kan mamisan patan yang guru nih. Wéh, tuh, badan misan kayu, sisan kayu, saya mamisan. Menapur aja. Mamisan? Iya, bunga cici si pepet. Nawang bener. Misan. Réci mamisan, réci bener tuh sisan kayu. Misan. Nah, ini mani yén sisan kayu salah. Idén saya ngaé cang badan céléng, jumah cang berarti ci manyama ajak céléng cang jumah. Oh iya, bangka kayu nih. Bosan, Bang. Kita dari Cekondo, Cekondo apa dan? Cok lah. Lah, Cok, bukan cék. Cok lah. Ini tergantung permintaan nih, jadi apa bisa? Di Tohpati. Pa Lolak, niki. Cang sing nawang, nyén kal ngigel né, cang sing nawang. Ci nyurén mai, nyurén mai. Cang sing ngerti masih? Iya. Saya cang apa ya, pakaian mai, cang ngigel, kita kenal, cang. Aduh, senang orang ini. Ada itu. Cara Cupak jenang itu. Oh, wilat, wilat, wilat. Kalau Cupak. Cang suba ngorahang seluruh masyarakat Bali. Ah. Seluruh masyarakat Bali, yén dot menampilkan Lolak. Ah. Pokokné yén ulang tahun STT sing ngah hiburan-hiburan sing ngah. Oh, sing ngah. Yén suba ada calonarang napak pertiwi, Lolak siap ngayah tanpa dibayar. Wéh. Kan deh. Bobohan rezeki bobohan. Lolak siap tanpa dibayar. Yén biasa mau bayangin. Yén biasa. Yén cang bayar begitu ci bo bangkang rezeki. Ah, pas pasti. Nah, jalan ci kan malu. Terus, terus, memargi dong, terus. Hijau. Nah, ini dong. Pergi dong, pergi dong. Ampun, yang kaja kangin dong. Hijau kangin. Ini ya. Kaja kangin. Tuh, kemana dia? Nah, ini kan fungsi, nah, ini kan fungsi. Ini tergantung permintaan. Ah. Dia nanti, nah, Lolak, Lolak. Dia ngalih, dia ngalih, Lolak. Ini yang masak. Oh. Mrekélé. Lolak. Oh. Lolak, apa Lolak? Dia ngalih, jangér. Oh, séwa anggi sekuati kali, Pak, dah. Sing cang dadi jangér bisa. Awak kenyang. Tinggal bating yang lén. Ais. Tadi pagelungan jangér. Ada. Jangi janger, sesengi, sesen janger, sesengi, sesen janger, serian, dolola, losi, kelap, kelap, ngalap jepun. Itu kalau jepun. 100 kilo ané kering jani sing laku. Pidan laku jani sing. Ini gitu nih maksudnya. Padahal dia beda nama gué jepun. Pidan, pidan waktu mael to jepuné dadong-dadong semengan bepeluk bener bangun. Jangan sabrak dadong-dadong. Sambil, sambil ngaba kéné? Juan. Ngaba juan? Olahraga, olahraga. Dija ja ada punyan jepun, ditu dadong liu. Tapi anak orang muda ada dong yang jepun, ayo olahraga. Ayo olahraga. Tapi juan olahraga. Atus kilo ané kering. Ah. Jani masih sing payu. 30 ya? Oh, das ini das satu jangan. Oké lah. Kerjanya usét. Oh. Sekarang hujan nih. Hah? Ini hujan. Ikan buung ngigel. Cang buung ngigel, cang terus, kan. Itu caranya. Ada ya. Cang mau pacangan bungut, iya. Udah. Buka ya. Iya, pasti macelep, iya, Mak. Iya, ada, jani kemana? Ada nas mau kapiah, gitu. Terus kubun sampi, Bu. Ini madan cang serba bisa. Yén pidan kan asli, Bu, kan. Oh, jadi, Bu, bong, ini tuh. Jani makejang bo palsu, kuang ilang. Ada banci, ya. Hah? Ada banci, ya. Éh, sing dia hilang, ya boleh. Karena sing mau balik, gitu. Tapi kan tetap di hati. Hah? Tetap di hati. Untuk anak-anak. Sing tuh kita tadi dalam ogar, ogar, ogar. Saya kita jadi baju anyar. Babalondre baju jadi saya nama baju anyar. Aing demenné. Mai ngajak timpal nomor. Ada satu. Sing ngelah kurenan jani. Aing. Cang sing ngelah. Bersatu. Sing ngelah kurenan. Éh, ci ini nak kan ci ngelah kurenan. Ya sing ngelah, cang sing ngelah. Ci ngelah kurenan. Itu maksudnya. Wah, ya ini kok aja. Ya maksud itu luyang aja. Kada ci palian lah, udah. Biasa kan anyilé, udah nyilé luyang. Saya kena pan. Apa? Dadi pelawak cara jani kan dadi pragina kan uli ngefans dah yo. Uli pidan. Uli pidan. Dan olah dadi lawak ci dadi lawak. Oh. Jai olah ci barang. Oh. Lawak jadi cerai ci benan. Bungut ci. Ci benan cerai lawak cerai ci benan. Dunia ada kamu gitu. Jadi. Jadi gitu. Minum éh. Apa main? Bang, ini. Ah. Sing dadi gitu itu masih pacul kayaknya ayo itu. Ih, aduh, ajak di pelukung menit dan banget. Banyak saja kan tadi kan iya kan ya. Adiknya dan demen daripada di Bongkasa dunia ada cang ngorta, yén ngorta ajak nak uling Bongkasa bisa kelu bulan sing pragat ngorta. Ada kelu bulan. Ah, takut itu malah dibaca tuh kaki jauh. Ini meneng kacau. Nekak Pedau. Adi kalian wé. Adi kalian juga wé. Wé lah. www.com. Wéh, lah ya boy. Adi kalain juga wé. Jadi gini, jadi gini. Apa lah? Ngorta jak lu gini tuh. Zaman pidan. Apa? Kéngkén kreativitas seni Bali udah. Sangkala luar biasa, satu-satunya seni yang masih dihormati oleh masyarakat Bali ini, Bu. Apa? Cara calonarang itu cara calonarang. Dia kok ngayah nih? Yang pidan? Hah? Yang pidan. Ah, yang pidan, zaman-zaman pidan apa ada ramé nama Bali? Hah? Jadi ini banyak, Bu. Ini artinya di Bongkasa masih menerima seni dan budaya Bali. Betul. Luar biasa. Mara deng, putus serang. Apa mobil uling kelod? Woi, kelod apa kaja ni? Uling kelod. Kelod, yang kelod, kelod liwat. Kot, tuh. Jero pacalang, jero pacalang, ringgit ke parkir. Dados driki. Mimih tengah kilo, bener kelod. Putus sérét. Sét. Dini daun-daun. Au. Di jemak nih. Baru di jemak nih, sét, langsung ke kelembungan kau, kau lepas. Misi biasa lagi budung-budung. Nah, ini biasa mobil. Celempung lah, ibu kaja. Yang pang semangat, pang idang 10. Lingkup bulan sing olahraga lagi. Oh, ini baik olahraga. Au, ajaka kéné ya. Apa? Ngaé kreativitas ya. Apa tuh? Nah, alit-alit itu sing nawang nih. Kéngkén zaman kejayaan drama gong. Ajaka ngaé drama gong jani. Sing bisa di drama gong. Bisa. Ih, zaman drama gong ipidan dolar békos di Klungkung. Oh. Nung bedé santi background nu bén seri. Si bédan. Hah? Bén pidan aja. Don aya ada kamu paling ngalengau. Tang sing nawang drama gong itu cara nih. Éh, kiring drama gong kiring. Cai dadi parekan. Siapa dah? Oh, parekan jak dua. Oh. So kita tu parekan jak dua, tangkilan dan Gusti Patih. Ini Gusti Patih. Cang. Oh, ci. Kau. Sekobong siap. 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 Siap, siap. Bertepuk dengan mengamalin di depan sesuhunan. Wéh, ya betul. Jangan sedek cang malu. Oké, siap. Begitu tangkilan cara. Nah, apa ada penonton-penonton? Nah, nah, nah. Nah, ini paling lu penonton itu. Ah, ini santai-santai ada makan, sosis, apa sosis. Mau ngajak pergi nih si ruangan? Kadang mau main becik WA. Ah, mau TikTok ada dah. Nah, nong sini. Oh, cara dadi parekan. Jangan tadi para manis. Dia teman sih. Ci dadi Gingsir, cang Gangsar. Adi cang Gangsir. Gingsir. Adi cang Gingsir. Gingsir kan mati, malunan mati. Gangsar kan durian. Itu bungut. Ci malunan mati. Masih pada mati. Éh, gampang tak beli? Pada kita pemain tua sih. Jalan mana? Pejalan jani. Kau gambar nama bedék dong. Sih, apa tahu? Pan déwék kali lamunan jani ada deh di raga naya. Di jagat. Kauripan? Kauripan. Sudah masuk. Kondén, masuk kondén. Mamitang lugra titiang Gusti Patih. Nah, nah, sudah. Kondén. Nah, nah. Sadurung ya kau di Kauripan. Tidak. Tidak. Tuan kalado pasembayan sembarang. Ah. Dan kita dari Gusti Patih Agung. Kalado Paruman Agung. Bener. Alih amancing dongos. Mamitang lugra ke depan. Mamitang lugra Ratu Gusti Patih Agung, lurus-lurus perjalanan. Oké. Oké. Gamelannya mana itu? Patih ke sisi. Jéng, jéng, jéng. Noléng, noléng. Mamitang lugra titiang Gusti Patih. Mamitang lugra titiang Gusti Patih, segogong lugra. Wah, mamitang lugra titiang Gusti Patih. Itu masih cai, Pak. Inggih titiang Gusti Patih Agung. Mun kéngkén, yén suba bena, prapatih cara tadi, yén medal, yén ada patih, tekén benda patih. Kalau segeruk patih ni. Wéh, Patih Agung, mula kéné berjalan péngkang. Hah? Mula péngkang ini kalau Ci pragina mara mentik, tingalin nak drama pidan, yén Patih Agung, mula kéné pejalané. Kadén kuluk bejun plastik lo. Adi kuluk bejun plastik. Apa tu? Gusti Patih Agung. Patih Agung mula kéné. Oh. Aduh, Patih Agung, ini perjalanan. Mana ni Patih Agung mesti séngkok di mana? Séngkok misi kadutan. Oh, séngkok apa kau ci? Kadén ya gedeg. Kadutan ini, kadutan. Kadutan. Sing ada patih séngkok. Sing ada. Sing ada. Man? Raja buta mara ada. Gus Dur. Oh, mantan presiden. Nah, Gusti Patih Agung. Sing. Sing. Ya. Itu masih cai, Pak. Inggih titiang, Gusti Patih. Mun kéngkén, rasa pakrimik panjaké, yén suba bena medal parekan. Éh, Gusti Patih. Cik, cik, Patih. Ngentut, Gusti Patih. Betawa Patih lah, kalau gitu sih jual lah ini. Tiang subakti. Cik, dua mang-amang. Opan. Inggih titiang. Itu masih cai sini. Ya, titiang. Jani ada titah duakung kai, duakung beduk, lakar ngantangane matan pasé panaku. Nggih, patut. Mun adin bena, Yanom ijo. Niki nyantos dumun, titiang jagi nangkil jani. Nangkil dané Gusti Patih Anom. Ora kena dumun. Nah. Dadi Patih Anom nggih, ci, tak sing bisa, ci dadi Patih Anom. Bocah. Patih Anom. Hah? Patih Agung menegak ceritané. Hah? Pamitang lugra Gusti Patih Anom, terus-terus medal duaning Gusti Patih Agung sampun siaga nangkil. Opan. Ai, Ki Aditya. Ditu masih cai sengeh. Ai, nggih, Ki Jang. Udah ci bareng gitu. Ada sebutin Patih Anom gocak gitu. Ci sing nawang Patih Anom hebat, sing padu. Gitu. Pak Puja, Pak Wajib, drama gong zaman kita lo. Masa nawang? Ini nu hidup, Pak Puja nu seger. Oh, gini nih, mau mulai gerakan. Cara layang elok. Sengeh. Hah? Ditu masih cai opan. Ai, iki, ya. Isi mako. Oh. Penuh dané tangkil. Yén mekelo penuh kéné nyanget-nyangetang sedruk papen. Apa nek ada yang ngejar-ngejar? Niki Gusti Patih Agung napa? Sampun siaga? Iya, niki. Beli Patih, beli Agung, dong uling tunyan, beli suba tangkil. Saut ya udah, Gung. Cakak sing bisa. Beneh, suba uling tunyan, ngantiang ané buka adi, lakar ajak bareng. Pas wek, apa namanya? Masakan sama ibu. Badan pas eman aku. Sapunika Gusti Patih Anom. Nah, yén kéto lan bareng-bareng jani tangkil, beneh. Melaang alih tongos, cai. Terus, tenang. Nggih. Mangkin Dwagung Putra jagi medal. Nggih. Terus, terus Dwagung Putra jagi. Dwagung Putra. Saka sing nawang drama, cah sing bisa. Ci dadi Raja Muda, nah. Ci dadi Raja Muda, Patih Anom dini, Patih Agung dini. Raja Muda, sih. Oh, bencang. Cah sing bisa. Nah, nah, nah. Cah sing bisa. Gamelané naik, gamelan Raja Muda. Raja Muda, Raja Muda. Pamit lugra di jalan. Pamit lugra di jalan. Dwagung Putra terus-terus medal. Duaning Gusti Patih bakal sampun siaga kira-kira? Dwagung Putra. Tanya Prabu tan uning tuh, nih. Tanya riki gamelan ini. Tetap yang pada tiang tan uning Prabu. Nih, tadi gedé raja nih. Ada segitu bungut Raja Muda aja. Wéh, bungut. Oké. Nyaplok. Oh, iya. Open. Ayo, gitu. Ditu masih cai sengit. Ayo, gitu. Lan paling lah. Menjujur cai. Iki bisa Patih Agung, iki mantap. Nah, Bang, menep malu ya. Pada ana, pada ana, mantap tuh. Menep nah, pada nah. Nak porin gelah dia menep. Oké, kan. Mai tiang terakhir, ai, Ratu Agung Putra. Paman. Ai, tiga. Rasa ngayu bagiané kenehgelah buka jani, Paman. Bisa kantang ini, Man. Sekantang sebet. Ada yang sebet gelah buka jani, Paman. Napi sané makebenten sebet, Ratu? Kalahin aja kurang gelah, Paman. Ih, aleng-aleng malih. Dija ya mirip ngoyong jani, Paman? Mirip ada nak suka ngempu ja, Paman. Bang, Paman. Oh, bang, Paman. Ainggih, titiang, Ratu. Rasa sebet gelah buka jani, Paman. Napi sané mawinan sebet? Ngeling saja. Napi sané mawinan? Terus, terus, terus. Ini keren. Adi. Adi Ratnasari Déwa Adi. Matan beliné buka Adi. Sangkaning Niluh Warsiki, Adi. Apa dah lah? Pola apa nih? Drama tahun 76 né, Pak Jeka. Nah, ita lingsir-lingsir makejang nawang né. Oh, gitu. Nado umbara né, nado umbara. Nado umbara. Drama Kacang Dawa. Nah, ini lengkap, orek. Nah, orek cai-cai ci sing nawang. Nah. Adi. Paman. Ya, ya, ya. Sengeng ditu masih cai obat. Titiang, titiang. Melang-melangin déwék, cai ngiring déwék gelah. Titiang, titiang, ngiring, ngiring, ngiring. Ané ngranang gelah buka kéné sing ada lén, Paman. Napi sané mawinan? Ané ngranang gelah sebet cara jani, Paman. Napi sané mawinan? Napi? Sing ada lén, Paman. Napi? Napi? Sing ada lén tuah munyin sulingé, Paman. Napi kau munyin suling? Yén sing kangen suling gelah sing ngeling, Paman. Terus, terus ngeling naé, terus nyuling naé. Dah, kedék nyuling ya, kedék ke pring, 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 suling. Paman, ainggih titiang. Paman. Adi mesti ada sipah, itu dia. Oh, sipahné masem saja. Paman, loh, cailah. Adi masem kéné sipah, Paman? Karena di sana nak ngurus jari lah. Paman. Ai gila, ai gila. Iya, iya, betul. Aning kemayang-mayang déwék gelah sing ada lén. Sira nika, sira? Lan, lan, melang, melang. Ngiring gelah di tengah alas ya, Paman. Alon, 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 alon. Apa ya lampah ada ini? Mirip ngéné teka, Paman. Sira niki? Dia sing pelebang gelah né, Patih Agung, Paman. Gusti Patih Agung. Melang-melang yén cai ngiring déwék gelah, Paman. Sira niki? Néng, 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 néng. Padahal, padahal. Domara, bener nepuké déwék cai ngiling. Ping telu, ping pat, bener ngalih bulu ke bulan. Héi, sing kéné, sing kéto, jani mula matin cai tadi. Éh, cicing. Jeng, jeng. Jeng itu. Asal pun. Jeng. Jeng. Ulang, ulang, ulang. Asal ulang, ulang, ulang. Suud nenenan. Ajak ke PKB sekejap. Ping telu, ping pat. Benung hati aku nuke pukul jadi. Jadi semua aja kembali. Éh, jeng. Paman. Iya. Iya, ulun nih. Paman. Melang-melangin Paman ngiring déwék gelah. Éh, lah, jebak saja. Oh, ini masem saja. Coba ci mula. Biarpun kéngkén, parekan harus tetep, Pak. Apa jeleknya bawaannya? Ci sing nawang parekan, ci. Paman, ayo gitu dia, Paman. Ayo. Paman, Pak, Paman. Nah, jarak ini. Social distancing. Paman. Paman. Éh, Cai Agung. Apa ya tadi mertuané tunas cai di puri? Dong lah cai ngebayang-bayang déwék gelah. Apa? Dong mara ci nawang kéngkéné aku. Éh, dong ci liwak muni. Jani bos kematé jani-jani. Siké. Ini. Konek, konek. Ini, Pak, lu. Asal begini, mati sih, Pak. Pak. Dah, jangan ke gua nih. Ulang, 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 ulang. Éh, cicing. Éh, wéh, kena uyak caru tuh. Paman. Udah ini dia. Paman. Sampun apa yang bisa? Suud dramané, Paman, ya? Ada di sini. Hah? Ada ya, Kak? Semengan né, Paman. Dramané pidan jam 4, jam 5 mara suud. Ada nggak, Pak? Aduh, Paman kenyel, Paman. Si uyak ci ban ci, lah. Hah? Paman belum. Suud. Wah, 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 wah. Iya, ada imut tulik, kata benar. Jadi kéné lah. Hah? Jadi, boleh nyanyi kan? Tugasé ngayah dini di jagat Mengwi. Mengwi? Ah, lah kok di Mengwi ya, kan? Misi penjarakan, cuma orang misi dah. Di Mengwi lah kok nih. Sama dong. Di